Lamane hewisa da'ö le ba nuku me no awai da'ö. Ara ne moso ia, ihalö bakha bulu noi sanuturu aturu baluo. Ifatörö ia ba buku sali, itörö bakha fabatuasa, ofeta to ba dete gurusi, ofeta to ba dete zinasa imane, ta'e böli wangerai sisa ba ono zani, salao. Ta'e bakha böli wangerai, niha to ba döla ero zani, edan. Na lö böda naim baliö sali ma laim baliö saus. Na mafokoko ba dete gurusi, mafokoko ba dete zinasa. Wangerai omo böli ba pama'ida, lomo böli pata tula zani, enola. Hawa mawal da'ö, mafuli khönia mitome ba talinga zani. Epata. Ba lau ba lugu. Lamane me no awai mege ibago ngaya kana modana si lau ngomomboi. Lamane ifuli mege ia yawa kana tabalugu wongerona. Lamane adögi dana moso na tabalugu wongerona. Lamane ihalö ruma halu atö maleana. Lamane ifagaul. Ya halu ya loga kuni. Lamane itarebu dete huliana, irugi ia ba boro kawuru kabani. Da'ö bakha dumuso dödöma. Lö bakha sanede na ya totoa ga. Bagus. Lö sanede na ya totoa. Kala-kala. Adöi be ba lugu. Silao bakha sino la mumumbu. Lamane so khönia mamai da, lamane so khönia mamai dö. Ya bakha noi bakha rure ale tanda apa. Lamane alua bakha le du falao-lao, alua gi bakha le du fagölögö. Mamane le ba lugu. Mabe'e khöda satua. Ba wangerai bakha. Hewisa nifotöi wöi. Lala wönu. Mönö wöi sone ba badöla. Eno. Na böli sama oto. Ba lau le ba lugu lamane, no awai dane fagölögölö, no awai dane motete gurusi, awai dane motete zinasa. Ba mafokoko gale te gurusi. Wangerai omo böli gole fata töla zani. Eno. Lamane irugi zi mane ba pama'ida andre. Lamane zi öfa bawi ba sazilo. Harus si ifai-fai tengah-tengah ida marafule. Ke öfa mbawi ba sazilo, lima di gana'a. Lamane lailai balaki. Lailai ziwalu. Sese. Fanono manu ba wöru. Kabasara ada. Kabasara fareta. Howu-howu nono sia'a. Howu-howu nono siakhi. Irugi bakha zi mane ba pama'ida andre lamane so si falifusi. Lamane so zumange nifotöi kai-kai fo akana azane. Si otu. Fanika gera-era zane. Wöwu. Sua mbawi. I'o mbawi. Huwa gawe. Fanema li ba rego sali. Famöbö löfö-löfö zani. Gana'a. Famöbö löfö-löfö gana'a yo manar zani. Usali. Dai lomo böli gole bata töla nora. Lamane irugi bakha zi mane lala zane, ba ubusa. Utanö bakha isa fola arö zane, ana, fao bakha gera-era, nibara-bara. Lamane irugi yomo lala wai wasa. Ana so amenesi ba puru, imane so bole utanö ba zane, ba hoku. Utanö bakha isa fola arö zane. Ana, fao bakha gera-era, nibara-bara. Irugi akete mesara bakha mosani, nidanö. Ana imane, so bakha dawi lau. Dawi lau, bakha benar zani, usan. Si osangar balala. Fanema li benar kosani. Ena mau apa tu tadi, mau apa kawin? Ena mau apa tu tadi apa? Ini perempuan ini baju lagi. Lamane no mafokoko ba dete gurusi, no ma'erai ba te zinasa, böli yomo gole fata töla zani. No, zi öfa bawi ba sazilo, lima bakha dezani. Kana, ömanö töna mane ya ketomai betali ngapat. Torini bakha bulu döri zani. Ana, ada lo kedua, pada mane tölu, ba mafuri bakha gera-era urusan. Sapusi. Pude, pude baru. Ba, lau ba salawa. No nifokoko ba dete gurusi, no nifokoko ba dete zinasa, lamane, böli bakha zi sambua moyang. Sa. Ba yawara ela misabi kania, lamane no buru, so, ba ya ta. Lamane itöngöni wöi umöndrö so le ba döla zani. No. Hewisa ida'ö, he na lö ma'ökhö, ba no rödödö da'ö dengan ba zi me zi wa fake-fake. Andrö ira salawa, lamane, soya ibakha mali. Zi öfa gibawi ba sazilo, lima bakha döi gana. Momasika göi marongo hewisa. Tahu kan? Baru, baru, lamane si no mafokoko ba dete gurusi, zi öfa bawi ba sazilo, lima bakha dezani. Gana. Zi öfa bawi ba sazilo, lamane si mane bakha ba pama'ida andre, lamane, böli zi lima bulu sarigi si fagölö sato. Bawinia da'ö öfa wa sazilo. Hewisa da'ö, lamane si dua, sanörö tou dua zani, banua, sanörö bakha zi sara'u dua zani, nitane lamane, manu-manu böwö ndra tuada, sondrugi tou talu golayama. Lamane si dua, ana lö mahalö ma'ökhö da, no mafawöi ba danö zani. Eho. Hewisa da'ö, aso'a dania göi ba hili göi mönö ma. Ba ömöu da'e. Ba so'a göi ba ndraso. Ba ömöu da'e. Tenga so itö. Ba dania na mahalö khöu. Bawi si dua mafawöi ba danö. Eho. Bawi da. Si lima bawi gana'a lamane. Sambua balaki. Sambua zi walu. Sambua zese. Sambua laelae balaki. Sambua laelae zi walu. Da'ö bakha si lima. Döi gana'a, no ua mege ana'a si lima wa sarigi, 525 firö, da'ö pöli yomo golefata bapa mai. Esa mato 7 juta jalö komo. Ya, ba, da'ö ua böwönia yomo, böwö yomo, si mane bapa mai dade. Ba dania abu nai 25 juta nialönia, ba tetap ömöu da'e. Udah si mana lebar. Bahasa tetap furi kira era bongo safusi. Sara dong. Betul. Betul. Betul, ilo bulan. Bobo na yani. Ini siap-siap lo mau ngomong kabar apa ya? Berarti kan sebenarnya mau duduk mau patau bisa bawa masalah, mau ke mana? Mau masih ke sahabat ai fate ya tuh yang ini kursinya. Börö matedö'ö khö mbururuhia dö. Tasa ewu no bungi abi balala. Pazawawa ya. Betul, betul. Bisa lagi patah bahan. Tahu ya? Tahu. Pas dalam posisinya, udah tahu ya, pas. Iza awö umane ma. Eta balugu khömi moroi ba dömi. Sambua ndra'ugö wanga'ötö zi'ulu, sambua ndra'ugö wanga'ötö zalawa. Ba me no fakhai ndra'ugö khöma ba da'e, ba mawa'ö sa khöu sa polala zani, ebehe. Hana maheta khöma ba kabuo zani, gesuang. Lamane hewisa da'ö, lamane ai böwö andre si no mafakhoi ba dete gurusi, si no mafokoko ba dete zinasa. Da'ö möi yomo khö golefata, töla nora, khö namau, inau, matuau. Ba hewisa da'ö me no mihalö golu wa sara dödö, wa sakhozi ba zi mama'ökhö. Ba hiza, andrö na lawa'ö, hönö böwö no awai, ba hönö böwö no tosai. Si no mafakhoi ba dete gurusi, no ma'eröda na yao da'e. Moguna na ba si ofake zani, ae. Jadi, no latehe lauru wo'ömö ira satua moroi ba dömi, ba fo'ömö da'e, ya'ugö umönö solemba ba döla zani, enor. Ba matedö'ö khöu da'e. Ba mau sa muzikö manö ya. Ma'ökhö andre. No fa'omi zi dopo banua, kui so fefu lala gamakhaita, he fa'uhusa, he agama, he pemerintah. Ba no iberkati ami Lowalangi, ya'ami andre sambua fongambatö. Ba mawa'ö khöu sa fafede no. Sara. Ya yomo gole fatau töla norade. Mafakha khöu da'e, mado Zalukhu. Ba mado Zalukhu da'e, tetap da'e si tenga bö'öu ira falao sau. Ba mawa'ö khöu sa. Gofi zo falukha ami. He ba danö misefu, he ba danö Nia andre, ba tetap da'ö öhargai selaku si tenga bö'öu falao sau. Ya. Bio si tenga gö ira, bio si bawöi. Ya. Ada mamawa khöu da'e, aetu ba fala danö, na si faföfö nifotöi mado Zalukhu, öhargai ira, öfosumange ira, si tenga bö'öu. Öfalua tö da'ö. Ya tobali ndra'ugö tanömö, ya tobali ndra'ugö towua, ya gafu-gafu, ya odöwa-döwa, lala wohalöŵö. Tanö. Ostengagö tö, ana bohogö dödöu. Na sara gömö, asoso ba gömö zani, sata, fa'ori bakha si dofa zani, banua. Mahalö böwö ni setagö yao, betul ayah zani. Osai. Lamane lölai da'ö nifotöi mado Zalukhu, efa iwasa, he bakha banua andre. Irugi izmane, sibaya lamane uwu börö danö tanö. Eda sibaya made, moroi ba nora hili mado Harefa. Mafakha khöu tenga ya ira. Gofi zo falukha ndra'ugö nifotöi mado Harefa. Ba öhargai da'ö mane sibayagu da'ö. Ira si tenga bö'ögu da'ö. Na falukha ami, ba öfosumange ira. Na so roko ba öbe'e. Ba na lö'ö, ba folagö, aes dana khöra ba iborosanö. Idödö. Ba ya ndra'ugö, omo ba zakhömi. Mana tau elumu ira, möi ira ba nomo. Ai ba böi bini'ögö. Böi duhö nora. Fona ia ira yomo, ömane ira sibayagu da'a. Mado Harefa. Tenga wa nura hili ba ma asa. Sagörö ulidanö andre mado Harefa, si tenga bö'öu da'ö, öfosumange ira. Öfalua tö da'ö, ya tobali ndra'ugö tanömö, ya tobali ndra'ugö. Ostengagö atö. Na marongo he, kenapa? Ufönugö khöu, ba na sara gömöu, ba soso ba gömö zani, sataha. Fondra bakha si dofa zani. Ba khöma bakha Belegu Afiade, ratu bakha ba Petesade, si au gadusu, si sapa jemaah, oi fabö'ö-bö'ö, mado, ya. Kepala desa made mege mado Harefa, bekau ni da'ö falao, da'ö guna falu. Ba ya gade ge tua, sibai. Ya gage ade mado Zendratö, tua ya na ama morosa. Ba mawakö, beso falukha nifotöi mado Zendratö. Ba mane, so khai-khai ba si tenga bö'ö, ira tua. Ba si manö dua moroi ba nora hili. Mado Gulö. Ya semargai dawa ni mado Gulö. Delai dan ada bapa de. Wah, satuagu da'ö. Hargai ira seratus de. Tenga bö'ö tuau dan ada. Na falukha ami, ba öfosumange. Öfalua tö da'ö nogu. Ba ya tobali ndra'ugö tanömö. Ya mufahowu ami Lowalangi. Ba hege mala'ika zi raha fondra. Lölai da'ö, me no inötö niŵa'ö Lowalangi, ma'ökhö andre alua halöŵö andre si sökhi. Ba ya nono mane, mabe'e ngambatö me no oroisa Lowalangi. Ba mawakö isa mafe, sara. Adala gadulo manu ba hele nogu, ba fatiti. Me dua töni ato ba gö, tuli danua. Ba na fatiti ami, ai ba bifatoundra satuau si to moro-moro fuli. Bifatoundra sibayau, ira falaosa. Na ölau da'ö, ba hulö mawau, hulö zinua, zi lö niŵa'öma khöu mege. Jadi, he na mofönu, he na so fatiti sa era-era, ba imane-mane ba daromali Lowalangi, na mofönu, ba be'e khöu öluo ba wönu. So ini rorogömö, sara, mofönu ndra'ugö, ana. Böi khökhö peweo dangania, ba ma'ö si fanahagönia, ena'ö marongo da'ö nogu, adawa-dawa dödöu. Dua, ba na tau so wa'afasaule wangera-ngera, ba öfofanö ya lö awö, ba ngawuli wöi khö namau, ba ngawuli khö ninau, na marongo da'ö nogu, ida, hana ba nde, wahulö zi lö falukha satua si dobo zane, banua. Tola mofönu, ba hiza i, tebai nidödö-dödö. Ya, tebai nidödö-dödö. Andrö mawa'ö khöu da'e, ya mufa'owusa ami wongambatö, ya tobali fongambatö si sökhi, ya tobali fongambatö samosumange Lowalangi. Börö da'ö, fefu ita data tenoa khö numönö, Bruno Isafusi? Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba Eheha Ni'amoni'ö. Matendro'ö khöu, yomo fuli, Golebatha töla nora. Böwö si no murakö, böwö si no muhuku, nihuku zi raha wondrakö. Da'e wo'ömöu si tenga suginö ba zi ma'ökhö, fo'ömöu da'e ba zi meziu wa'afake, a'ere. Ya ötema da'e, ba ya tobali howu-howu khömi, böwö andre si no mosetagö ya'o ba mboto ya gosali, ya mufahowu'ö ami Lowalangi, yadu. Ba Zanusi Dayawa. Tafatoro mane pa ma, ma Dewi. Tafatoro mane pa ma. Hadia dipini. Iba ya. Si manö göi khömi ya'ami ira satua mamoro ba dome, no kebiasaan khöda ba da'e ba lawakade ba. Mafalalini döi nono andre, tefenöga andre mabe khönia döi ba omasi. Tenga so maksud hadia zofeta khömi tenga, artinya da'e untuk sementara wajib mabe khönia döi ba omasi. Ena so bongi börö dania, padahal nikaoni khönia, tadi tahalö bahasa Rabe. Cuci, cuci, yuk, apa ini? Ini biru. Ya, Bang. Beneviro. Beneviro. Masofu khö Zibaya, ira tua, ada ada sifahati bawa alio. Beneviro jama murka keluar. Masofu khö satua matome, ada ada sifahati ba keluarga ada di Beneviro. Beneviro manggica. Aca sama betul. Nggak di bawah. Hah? Beneviro. Tahu. Itu di. Hadi-hadi wangugö si saratu dö. Gol. Beneviro döi Bene. Tema tau hugö le. Hu. Beneviro döi Bene. Sorry. Ira sebaya saya, Nde. Ke gago maberi. Yo tarai ke dahu ware kama bapata ita. Kita pertama megene, kita membegete. Ba ofete da. Ba fefu jujuran zinore. Ba egual di dengan 10 juta karat. Ba oma tema da, cara tangan matema. Ba omo zabi-zabili misau te bagi-bagi si rayan. Kembali. Ma'andrö khöda waberi, besa wabelogö si mate mada. Sebab ia ada mane masyarakat kami selama apa pakai ia bersama, ba lö ada ia si göna ia fa'abu dödö moroi khöma. Jadi eda, mato saya pada ngapa maberi, bawa ina mua de, ya'ugö götörogö ofeta, mulai ma götörogö ofeta ba zi bongi, ofeta ba göu, ofeta hamara, ba ya'ugö zomane, noi ba boto, ba fangera-ngera, no abu. Atau ba danga apa, Babe? Tema saya mangamuni, Babe, asal ala talinga di. Sebuahnya saya kan maberi. Kau mai, ini uang yang gitu. Kau mau berusaha, ini apa? Bangga mungkin juga. Jadi, udah gimana kalau maberi? Maberi. So. Ya. Acara da numero 13, sinunö fangandrö ole satuania Keriso tome, khö ndra satuama mabe'e ginötö. Talifusö fefu ni'omasi'ö ba zi Zo'aya. Ta'andrö saohagölö ba ebua dödö Lowalangi khöda fefu. Börö zi manö fatua lö taselesaikan fefu acarada ba ginötö andre, da ta'onogö dödöda ba wangandrö. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö ba ebua dödöu khöma Ama Lowalangima, si no manehegö khöma inötö si sökhi ba zi ma'ökhö andre. I'otarai mege ba wamabörö halöŵö andre no ötehegö khöma ginötö ba fa'ohahau dödö, ba lö mendrua ba ha sara dödö khöma. He ya'aga tome ba lö mendrua ndra satuama sowatö ba nahia andre. Fefu da'ö So'aya ya tobali fanuno ba famolakö. Masadari ba makui, ba mohe macarari, aku ba kursi macarari, oya kelemahan, oya ilöfenahoi, aku, oya, ada ma'andrö bai boten, si manögö, si taroro na aku, mama behe, aku betarota aku, nahia ita, aku beunata, si fatu ita, ma'andrö si bai boten. Ketiga dan yang terakhir mamane, Ya'ahowu! Salam! Ibu ina mewah. Ibu ina Alan. Oke.